Nolum appíngém mane modubong dei. Bye bye. O, iya dola appíngém dei. Oke, mane ki Disangmukh gílang nolu. Jorhat Kareng Sapori dolu so koi. Kareng Sapori dolu so Pegu rang dodgang kolo ngo puna goglam déki ngo gíné, odokké bulukké Pegu rang dodgang sé. Kapí dang, kapé modang bulukké Kareng Sapori dolu sok dodgang. Remi ngo kailangkan pa. Bulukké ratipuwa rokom darapdanna bulu kam arombo dugu hajja joko. Dolu somsin atko lengkanbidu. Dolu sé aipé kapodangna pirak. Kamang ngo garam takbong, kapa tuké buari néngé dé kapin mol lagamdak, sé bulukké Kareng Sapori dolu dé. Oke, kapar upore sé buari néngé bulu apin mol lagamdak silo bulukké dodgang é. O, mol bapol apin mol bitar gun. O, bapol lokké no hopang ki gunna nai. O, apin mol bitar. Sé noluk dolu sé, mane sémpé ki buari apin morak na ki? Ngol sémpé morak apin. O. Bar aiya ngo tulu bajong ngo ki gisal ngo ki tatpopé. Sé kaibí sogí ké kai. O, irok kamang ngo bapol. Bapol. Bapol, ira pula sémpé pongolo. Ma bapol ba sé mane noluk ki dolung hudi sé sémpé apiné mane. Sémpé ngoluké. Buari enekua. Buari, bapko mundori ame. No ngoluk sé sanapé apin sémpé. Koi kamo sudah gua. Bapol ba Sarigoria sé ula appu dé kiyo da kuna dulu. Appu dé kiyo. O, kapar upore kamo aipé kapóné doyingé, buari néng appíngé hémpé ro, mane siro, mane édílo ko daraptam dulu. Dolu kai rokon dar sa, ki duta rong dar. Duta iya kodak no holok kona ba iya? Ngoi, bapol bakké kare diyo. Leto. Ayo baru. Ngol potoma. Apiné mokai surung, mo isurung. O, mane akom dalam péna? 3 quintal ko, kai 3 quintal ko motubong ambíném. Nok holok kena so. Mopénam dura. Nok dol, nok dol holok. Ngo kai dé am, Kareng Sapori sé. Kareng Sapori. Rasok buari yé ngolu. Rasok buari yang, no jiori holok ka. Jiori Jengerai. Jiori Jengerai. Jengerai Majuli. Jengerai tokké so apin mokolo, anak kita né kon. Apin mokol gímang, rasok buari amil gídu nai. O, amil ki gídu na, o, ngua ko apin mokol ban ki gídu gídu na. Apin sém moisuru na. Aru aine doyingé baru. Baibul sogí kené dulu? Ngo si ora lok buari. O, ya, aibulu oke umu dé mane sikíra ísul duné konna ko. Sikíri lan amsul duné ngolu. Ha? Sikíri lan amsul duné. Mane sikíra amsul duné. Oke. He bulu sikíra amsul duné ya. Ki sé sobji mane lola dungab dung baibulu. Ki nolu aluguti lola dung na baibulu? Aluguti lola dung. O, o, o. Aine doyingé baru. Apa ni? Apa ké? Ngolu supak kai Kareng Sapori dolu sok mane podon. Ei kai. Mane okko né podon. Kobor, kobor. Kobor mane okko ako. Kobor mane. Tasuk mane kobor mane. Ei. Okko sé kangkan kangkan na jiori kon aniko kangkan ko 4 gamlang ko 5 gamlang ko bulu kaletto. Ai to smartdak ani. Smartdak mane ekdom bulum dose dose diya hobo neki? Hobo neki? Hobo neki? Orok bulu mane supak okko pikané addo ko semar dung. Supak semar da. Sugam bulu sekum dé. Sekum na, ngol kané ngol sugam ayo pan sulang bulu. Ngol mane ki. Orok kare kama bulu sugam mane supak mane laka tulu amda orok. Ké ngol supak gadung. Podon so, sémki podon dei. Podon sé, sé bokko nakami malta. Nakama. Mane duli gamar om na né nakko. Are Asiram pulikda boroména biko pakam na. O, o. kai rang na. Ké ngo supak gadung bulu apin, sé stock ko sopa. Stock ko sé tatobul lagamdak, kaibul lagamdak, kaibul kolokké? Ngolu bapula bok ké. Bapula bokké né? Bapula bok ami dé silo oleng kai. Ngolum goggalo ohai kapém na ngolu gígo magbo isappé ngolu. O, o, o. Ohai ka isappé ba rasok ajon arum isappé ngo, ohai kapém na gídu. O, o. Siro édílo ko darapto? Ngolu prai ngolu 1-1.5 rokko ba ngolu sémpé darapgela ngolu apin oying ko jigudungém nildu bonna. Supak mula aloi saloi ki gam dulu kapin ene bilai nolu. Ngolu apin dém bilaipé ngolu ekdom man pop kapop lagi. Tap. তাৰমানে per day তাৰ পৰা হ'ব আৰু apin binam dé. Ngolu apiném yarik dung bai bulu. Yari, ayat damén to. Ngoluk Disangmukh opola ké Kareng Sapori dolu sob yamné latak bugé ekdom kapola. Ore ekdom namsé. Leti dumlaba lamana sukoda nana yampo koloka tango argoma bukoma yabonga. Ose. Nana, nana. Oke, ngolu doha pelok saat, ki saat angle, ki Sarigoria sopa ki ka, sé ngolu ké iboda. Saat angle ako gelat doha pelok wako ngolu supak gai ko. Ki doha doi no manu? Doha doi, kami doha. Doi. Doha lagiboda. Doha lagiboda, ei. Dolu doha. Dolu doha. Oke, doha belok galang kula. Silo bulu Kareng Sapori sok. Soman yirman kuinak punga kapola, oke. Odokké dumud joknam arombo kabo, kapar upore gamé ngoluk dodgalo sémpé dumud jokda, odokké sé ngoluk Kareng Sapori dolung sokké yame akdak sisang, yame ko aipé mangge sunam ko, sémpé dumud joknam sok agom ko ajjouko lubiyé. Ngoluk dodgang mane édémpé ginmula bau khatmar udar domna, édé bílang ngolukkídak dodgalo dumudém giddak. Kareng Sapori dolu sok bulu ki dodgang oke so mane jiori sinaki bulu sok dolu sok, kintu bulu sok dolu sok belek belek jegalo bulu amil gíl dungat dung, odeni bulu oko oko jegalo amil gíl dung bulu kapole. Nokolok tungul arombo korong, baibe sé dolung sokké. Dolung sokké. Sokké mane okol ami bílang. Ngo dolung sokké. Dolung sokké. Oke, baibe, no? O, Kolbari. Dolung sokké, olo. Jiori. Mane olo. Kolbari. Silo GP sok president. Oh, oh. Sílo mane doha-na kibirak sílo. Doha-na kibirak. Jiori. Mane sílo jiori ki, sílo ki anubhob kore? Aru odokké sé baideu okolokké, okolokké mane okol amil gída aru. Kareng Sapori sokké, Disangmuk okol amil. Disangmuk okol amil. Ngono mo riksa mo. Riksa. Sé riksa rubo mane. Riksa rubo mane. Asolote amoi kam ei, no, no, kula ngo nam riksa rubo mane. Nitom mane okol bilang. Nokol okol nokké mula. Ngo dol diori né dol sami lodung. Moga pé ki gelam. Diori kan bési tayo. Gelam tabang ngojen bu mai pé mangka. Mane guli mangan na. Ngo guli dagai. Mane anisu mane. আনিছোঁ গুলি, আনিছোঁ গুলি। ই যে গুচিছে মানে আমি জাগা মোক কয় মই দেখিছোঁ তোমাক। Bai bí okolo? Okolo amil gíra? Disangmukh-la. Disangmukh-la sakol hakol gíra. He. Sakol? Noresh Panging, no? Noresh Panging, tolong lo, kola ni. Uya ké bulu kun nei. Bulu okolok kan? Ngo ido kai Dodgang Punarangu sok jioriyé. Orika Elengmari Bokakhat ba amil gudang. Bokakhat ba amil gudang. Bulu oko dolung gudang? Elengmari dolung. Elengmari. Bulu ko jaden nok ki ko? Kutum Jalami. Kutum Jalami. Oh, bara iya bara. Nokké? Kareng sok. Kareng sok. Nolu? Jonai tok. Jonai tok, mane sokké Jonai tok gítu. Ma, Jonai tok ka rahok jioriyé ngoluk nané pudung duk yamangana. Oh, nolu ka? Nomoskar, ngo amin Moni Kutum, ngo Kareng dolung sokké. Sílo ngoluk babatak Dodgangé. Ai kangkanpa sílok dinsé, aipa gumulé aipé. Aipé mane baibu lagap da. Nokké baibu? Ngo haraso jiori logo muna. Oh. Dhemaji jami guru na. Oh, ki Dhemaji oko dolung? Song song ya Tuli bari. Oh, oh. Nam naki gídung nai? Dodgang. Baru odokké sé bai bulu? Ngo Bekeli. Bekeli. Ngo akkaya Dodgang émna kangkapé émna gídung. Oke, sémpéna idak bona. Sémpéna idak bona odokké aru akon dakon bai odokké. Mane jiori. Oba jiori sinaki do, hobo karon odokké buluk ki doha koi. Okko okko aru gílangkan mane bohi ngo gílangkan diye, ngo kilo ki aru gabo lage. Sílo ngolu first time mane, ek ki mane dekhisu, sémpé urom kibinam na, kintu ukum taijo sémpé urom kibinam dé. Sémpé sílo ukum taido, sémpé urom binam kangku ma dé. Nai dekha mane ngolu. Ngolu to popo sém pidaka ngolu mane ko, ngolu mane moing anda kana ko. Moing. Kan ngoluké tato bu, okai bu, kika puti kan bu mane moing lo pa komang ngolu kan ko. Édémpila moing kari ém lasim ngolum dudang na. Oh, ajo ko niyom da mane odoposin mane ki? Odoposin ajo dudang na. Dudang na. Éné pi gélam kapé éné sí odok doi dém kumulé ngolu gasung gasung karai dang nei. Dé karai pelu hé ma bo. Éné arai dém ngolu ajo ko somoy lik dubo na. Gotike, ngolu bang din do sinta ngolu uromé mane amolo kai gél bidagai, nolugin ké bidagai, noluk kanggé mo porialin ké didam pa. Kédu kai dang dém para araipé bidagai. Odokké su mane niti eta hol jege idé Adubura kídísé, dé, édémpé bimulo nolu tokki doka munsu mayam nang ngolu lunam kadungka. Édémpilam ko ngolu délo moing kelem mapak tuna. Mapak gelam na ngolu, ngolu kelem idung ko idung na. Oise prokrito kam do isé délo lokoré na. Délo lokoré na prokrito kam. Mane real na. Real pé mane bipang nam dé. Kodong ngolu siki dodoné, ikié dodoné. Kuya ké dodoné. Dém formal ko kada. Payu potang dodo? Sodok kadam pama. Sodok mane tanié dok lagi rak no ido buka musu dona mane. Oh, bar. Oh, bhai, adung, adung, adung. Dolung, adung, dolung. Té ngoluk té Kareng Sapori sok. Ngoké Baby Pegu. Baby Pegu, no? Poro sakoni édílok kétan? Suro 4ta bojat dokké. Suro 4ta bojat. Ma, poro mane 4ta édílok kono? Mane ikang 2-3 ghonta kam ikang na. Mane. Odokké ngolu gílana kita gíla Dodgang opé lokké, buluké Kareng Sapori dolung té. Kareng Sapori dolung sé aito kapo kangana name pira. Ekdom salia ménge bare ekdom dhuniya sapha jaga mane nisina kapor upor ukum kídísim ngolu kanbidung. Baibu okolokké? Ngo Nidogongké, dogongké. Ngoluk jioriyé. Poriyal so jioriyé na. Aru kokola Mili yé? Sarighoriya sé ngok tani dé. Aru ka ngoluk Mariani olo. Mariani olo. Sé ira jongai. Bonan paro, nadin paro no iya? Parung, parung. Parung ei. তো নলু ময়িং চয়িং কি দিয়া নাই নেকি? নাই, পোৱা নাই নেকি? নাই, নাই, এতিয়ালৈকে দিয়া নাই, পিছত দিবগৈ। আজি পাৰোঁ পাম। বিমাৰে বাৰী দিয়ে চাগে। পিকা আমাৰ চোপা Nok okolokkén baibu? Ngo rogon ké karé musob. Aru, are, eitu pick up korile okol okol. Oka bil dé, kapil noro. Oka bil dé, kapil noro. Noké, adin dékko, dékko, dodang dak da. Mane donam dé niyom niti nai. Ngoké doman dé niyom niti. Pura okom sob pula pula, pura bahaduri lungku dé, degera. Gama Dodgang aré kabang Jorhat Kareng Sapori Mising dolung sokké, odokké, sé buluk dolung sokké, nindur karone dagam da. Kapur sílo ombu ayo, alai utaka ekdom gola donam lamang odokké, bulu magela ngoi supak gíkulung. Dakota amuk bilai ko, odokké milai dila. Ayo bilang ko pé. Apé odokké uyé kason. Mula ayo pasti mípa toma. Airo, airo, ayo. Dolai dongam lamang dé. Nolu appíngém mane modebong dei. Bye bye. Oiya dola mo appíngé dei. Oke, mane ki Disangmukh gílang nolu appíngé, Disangmukh ki January gílang dei. Samulo, bye. Bye.